Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e taha tagata taane motua, kua tā atu a ia tuku atu ke he fale puipui he matahiku faahi tapu kua mole, ha ko e tau lekua fakakaina mo e kanavaakau fana. Tā atu a ia nei he afiafi Tuloto, mo e taute he matakau leoleo mo e faahi fakafili taha fakafiliaga pauaki, ke moua e fakaotiaga ke he lekua kua tupu, mo e uta kehe mai a ia he fale puipui. Pete ia kua uta kehe, ka e pehē e takitaki leoleo ko Tony Edwards, ko e fakafiliaga ni ke fifili, ko e heigoa e fakahala kua tuku atu ki a ia nei, ka e kitia foki kua lahi e lekua ha ko e tau kava kona. Pehē e takitaki leoleo, manako a ia ke iloa he tau tagata oti, ko e heigoa e tau lekua kehekehe, ka nākai mahani hako, mo e taute e tau mena kelea, ko e tumau ni e tau hatakiaga he tau leoleo ke fakahala e tau tagata kua nākai mumuitua ke he tau hatakiaga mo e tau matafakatufono puipui he mafola. Ko ia kua moua e tau fakahala ke he lekua ne tupu, amaamanaki ai ke tū ai ki mua he fakafiliaga ke he faahi tapu ka hau. Hane fai gahua e faahi gahua malolō hila, ke liuaki e malolō hila he motu ke he tuaga ne kua mitaki. Ko e aho Falaile he faahi tapu kua mole ne ha i ai e tau lekua ke he hila ke he faahi tokelau he motu. Talahau he takitaki faahi gahua hila ko Speedo Hetutū, ko e lekua ha kua malona e taha vala, ko e air circuit breaker. Fakatoka pauaki ai e taha magaaho he afiafi neafi ke tamate ai e hila he faahi tokelau, ke tuku ai e taha vala foou. Ko e vala nei ne kua toka pauaki ai ni neke fai lekua. Ka ko e pouli ne pō ne kua fai lekua ke he faahi toga he motu, mo e tamate ai foki e malolō hila. Ai felauaki, ka e tatai ni ha laua ka ha a tau gahua. Ko e circuit breaker ke lata mo e faahi tokelau he motu, kua fakafoou tei. Ne pō, kua ai tei gahua mitaki ke lata mo e faahi toga. Ti ko e haia e lekua ne pō. Kua lekua tei e circuit breaker ke lata mo e faahi toga ne pō. Ti ko e mena ia ka ne mate e hila ne pō. Ti kua lali ne pō ke lali ke fakaaoga e circuit breaker. Ko e koloa nei, ko e patu haia ka pehē fakagahua mai e paoa he inisini ke he patu ē, to fano mai e patu ē ki fafo, ke fano atu ke he tautolu a motu. Ko e mena ni ia ke mailoga he tau tagata, ke he tau filisa mo e tau mena kai. Ko e malolō mai he tau inisini, mau oti agaia a lautolu, gahua mitaki, fā inisini, mau agaia ni a lautolu. Ka e mogonei, ko e vala ni he faahi gahua ka ha, ko e tau vala ni ne ke mailoga, ke mogo ka mate e hila ka ha ke lata mo e tau TV, po ke tau mena, ke tamate. To liu la e fakamoui ka ha ka eke kua mole atu ka ha e moui he hila, mole taha e tulā ka ha, to liu la agaia e fakamoui. E mogo ka mate fakapā, ke tamate. Ha ko e mena to lagomatai ia ke ua malona ka ha ka pehē moui mate, ke laga fiha. Ko e magaaho nei, kua fitā ni he ota e taha vala foou, ke tamai ai he vakalele he aho nei, ke taute e lekua, mo e kua fakatoka foki ke taha e tulā he aho nei, ke tuku ai e vala foou, mo e liuaki ai e malolō hila ke he tuaga mitaki. Ko e aho i neafi ne fakahigoa ko e aho fakamanatu he kafu puipui he lalolagi, kua fakahoko ai falu tau fakaholoaga ke he falu tau motu he lalolagi, mo e toko 12 e motu he Pasifika haofia foki, kua hūhū atu ke he fakaholoaga nei, ti pihia ni mo Niue. Ko e tau fakaakoaga mo e tau fakaholoaga ke iloa he tau tagata e tau mena taute, ha ko e haofiaga he ie puipui nei ke he tau kese kona. Kitia lahi foki e tau hokotaki he tau magahala ne talaga e tau koloa lalahi he lalolagi, he tau motokā, tau fale kua taute koloa, ko e moua e tau kese kona ke he aolagi. Kua fuafua foki e tau lekua ha ko e tau hikihikiaga nei. Onoono atu ke he tahi kua vela lahi, mo e tau aho kua loga lahi kua tō e lā, mo e vevela, mo e falu mena foki. Ko e tau fakaholoaga ha Niue tuga ni fa mahani ke taute he ofisa gahua ko John Talagi, kua amanaki ai ke fakahoko ai he aho Falaile, mo e fakaako, mo e fakaohooho e tau fānau he aoga ikiiki, ke mailoga e ie puipui, mo e tau mena kua nākai lata tau motu ke taute. Lahi e nava he tau mamatua mo e tau tagata ke he tau fakaholoaga he faahi FNCT he aoga tokoluga, ha kua taute e taha fakatātā he tau koloa ke he tau fānau he aho Falaile kua mole. Ko e tau vahega FNCT ne kua hafagi mo e fakaako ai ke he tau fānau, tau puhala tunu kai mo e talaga koloa mai he tau kalaie. Ne tuku ai e tau koloa nei ke fakatātā e mahifi he tau fānau, mo e kehekehe he tau puhala kua talaga e tau koloa. Ko e tau ke ua aki nei ne taute e fakaholoaga nei he aoga tokoluga, mo e kitia e malikiti ki mua e tau fakatātā he tau nei, mo e lahi foki e manako he tau mamatua mo e tau fānau ke fakamatutaki atu foki. Kua maeke foki a lautolu ke fakatātā ai mo e fakafua ai falu tau koloa kai, mo e fakatutala ai a mautolu mo e ha lautolu a faiaoga ke kitia ko e fēfē haana manatu ke he tau fakaholoaga he aho. To lahi e fiafia ke kitia he magaaho nei, to lahi e makaukau he tau fānau ke ta mai ha lautolu tau koloa ke fakafua, pihia foki mo e ha lautolu tau kai. Ko e kakano mahuiga ne taute e fakaholoaga nei, ke maeke ke fakaohooho e tau fānau, ke maeke a lautolu ke kitia na ha ha i ai foki falu a tau gahua ke lata ai mo lautolu, he magaaho ka oti atu a lautolu mai he tau aoga, ha ha i ai falu a gahua pehē nei ke lata ai mo lautolu. Nākai ni ko e tau gahua ofisa, ko e tau gahua tuga ia ka ha ne fā fakaako a lautolu ki ai, ko e pihia atu ka e tau gahua faka-academic, ka e pihia foki tau gahua fakapisinisi ka ha, mo e onoono atu foki private sector, mo e pihia foki mo e hospitality foki. Ha ha i ai e tau, ha ni ha tautolu a tau oaga ka ha ke lata mo e, ha ni, mo e tau puhala moua tupe foki ke lata mo e tau fānau. Ka e pihia foki mo e kakano uho foki fakakitekite mo e fakatātā ha lautolu a tau makaka ke lata ha lautolu a tau fakaakoaga. Ke he tau koloa tuitui kua fakatātā ke he vahega fitu, ko e tau hafi luluga, vahega valu tau kato kalaie, vahega hiva tau apron tunu kai, mo e tau vahega lalahi atu foki ko e tau ESC vaivai. Ne fakakite manatu foki falu a tau tagata, ha kua mitaki e tau fakaakoaga he vahā nei, ke fakatatai atu ai ke he tau vahā kua mole. To taha e hagahaga mitaki e tau fakaakoaga he tau vahā nei, mo e fakatatai atu, ka liga kehe mai e tau fakaholoaga gahua he vahā nei, mai he vahā ha mautolu. Tuga ni ka ha e tau ko e FNCT a ē, na fai foki ni ka ha e tau sewing mo e tau cooking he vahā ha mautolu. Ka e ai fai mena pehē nei. Ti onoono ke he hakahakau he tau fānau mo e makaukau, to taha e fulufuluola e tau gahua ha lautolu. Onoono ke he tau ti vaivai, ka liga mahomo hake he tau fānau ke he falu ha mautolu ka ha e tau mamatua. To taha e fulufuluola, tau kato, to loga e tau mena ha lautolu, ko e tau sekai e, ka e holo ki mua e tau mena he Aoga Tokoluga he onoono atu ki ai. Kitia e makaukau mo e makaka foki he tau fānau ke fakafua e tau koloa, kua oti tuai ni to mole fakatote e matahola hogofulu ma ua he tupou lā, amanaki ke matutaki atu e tau fakaholoaga pehē nei ke he tau tau i mua. Ko e fale kai, ko e Kai Ika i Alofi kua tū ai 17 ke he tau fale kai Iapana he lalolagi i fafo he motu pauaki ko Iapana. Ko e tau tutūaga nei moua mai he fakaholoaga TripAdvisor kua moua e totouaga nei. Lahi e matalahi he fale kai nei ha Pasifika ti pihia foki ki Niue. Ko e fale kai Kai Ika ne hafagi ua e tau kua mole, mo e kitia kua malikiti lahi ke he tau tagata kua o atu ke kai i ai. Mo e tohia ke he fakaholoaga TripAdvisor, ko e kupega nei foki ke moua e tau manatu he tau tagata fenoga evaeva kehekehe he lalolagi, ke he falu matakavi mahuiga ki a lautolu ke tohia hifo ki ai. Ko e tau hokotaki foki kua pehē lahi e fiafia he takitaki he fale kai nei ko Avi Rubin, amanaki ke fakalaulahi e vala tala nei ke he tau aho i mua. Lahi e mafola he aho fakatātā ha Tuapa Uhomotu ke he okioki faahi tapu kua mole, ne kua tolo atu ai e tau tagata tokologa ke kau fakalataha ki ai. Viko takai e tau fale fakafua kai ke he loto malē he maaga. Ne kua fifili ai he fono takitaki maaga ke hiki mai he faahi ne tata atu ai ke he fale tolo, ka e liuaki atu ke he matakavi ne kamata ai ke he malē. Loga e tau kai kehekehe ne kua fakafua ai ke he aho. Nākai nimo foki e mahu he tau fua he fonua kua sivi ai, mua atu ke he tau ufi mo e tau talo. Ne talahau ai he taha he tau tagata gutu vagahau he aho, kua kamata e tau feua nei he maaga he loga e tau tau kua mole, mo e matakau he tau fifine, ha ko e manako ke lata ai mo e felauaki mo e tau fakaholoaga aho he tau mamatua taane. Kua hoko mai foki falu a tau hukui he taha matakau, ko e Tuapa Uhomotu Online, ke lata mo e foakiaga he taha koloa foou ma e maaga. Ko e koloa nei ko e fale lā lahi ke lata mo e tau fekau ni he maaga. Ko e tau koli fakatātā kamata mo e tau fānau ikiiki he maaga, ne kua lahi e fulufuluola ha lautolu a tau koli, ne kua fakaako pauaki ai ke lata mo e aho. Ne kua maeke foki e tau fuata he maaga ke liuaki mai falu tau koli tuai he maaga ke fakahakehake ai e higoa ha Uhomotu, ko e nofoaga he tau patuiki. Taha foki e koli he falu fānau fuata kua taute ai ke fakamanatu aki e taha paitama he maaga kua mole atu he tau mahina kūkū kua mole tua. Taha e feua foou foki ne kua fakaulu ai ke he aho fakatātā ha Tuapa, ko e feua olo fua polo veliveli ko e lawn bowls, ne kua fakamatapatu ai he matua ko Tama Pusimani. Kua fakakatoatoa e aho mo e tau feua tā tika mo e olo fua niu pakupaku, mo e amaamanaki age ke kautū e tau gahua he maaga, to liu ke fakahoko foki e aho fakatātā ke he tau ka hau. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu a tautolu ke feleveia.